First of all, the guest of honor, Solomon Mar Makwei, the guest of tonight, special guests, patron of the day, Jal, chairman of Bor community, Pangong Kualtir, Bany BCYA or Masrin BCYA tonight, wut Anyidi, youth ku ji ëbɛ̈n, Bany ne Payam ëbɛ̈n, Nyiri Kawajat, Anye jëlë ne dhaman bɛ̈n ai kɔn jam kursi, dhaman jal bɛ̈n man. Wek ca ke muɔ̈th, kë rou raan cï dɔ̈r diŋ ayɔ̈ɔ̈m, ë ka ba leec, ë lɛ last week that in bï bɛ̈n yïn guest, kërë nyïïr Kawajat. Go piɔ̈ɔ̈r rou, go kɔc man ban tɔ̈ köölë, ya cɔl ba jal. Go rɔt dɔ̈r jɔ bɛ̈n, go wär yï telephone ya, ya yï telephone ya ku yï waar. Go lɔ rɔt dhiɛl. Awën mi adur, ë kar bɛ goŋ, gɔ̈ɔ̈r ye telephone, ku yuk, ku yuk, ku yuk, ku abï rɔt dhiɛl. Ke yɛn gɔ̈ɔ̈r lɔ nyin, kɔc tɔ̈ në Solomon Maar, Dɔ̈ɔ̈r Deŋ himself, Maar Makër ënë, bä nyuɔɔn nɛ̈k ë tï, ku ɛn aa kɔc ciɛ. So na cï raan ke kek bɛ̈n, ɣɔn rɔt ke cï bɛ̈n, ka dɔ̈ɔ̈r cï bï raan kɔ̈k kath bɛ̈n lɔ. But ë dïk ya cï bɛ̈n tuɔ̈n muk yöt në mi, bï kut tënë. Kööl ë kööl piɛth. Alɔŋ raan jam wa lɔɔr ë thek. Ë ke lɔɔr thek ënë. Because dhaman ɣɔn, ka ke liu. But a jal tuɔ̈n now, alɔŋ uniform, alɔŋ kërë diɛɛr, ku jël aka thii kɔ̈k, të jiëën tɔ̈. Ayen piath na lɛ̈ŋ kööl cït kööl ë nyïïr, luöikï celebrated, ku luöi uniform launch, ka luɔi nyïïr bɔ̈ ku röt ka lek kum. Wek jäl dhëŋ ë të wën, ku bɛ̈ɛ̈kï piath ë të wën, ku jël uniform rɔt uniform ala riau riau në Muɔnyjäŋ. So I really thank you so much, a launch ë kööl ku ca bɛ̈ɛ̈i nhial. Wël ë kööl ali, aluɛɛk ke uniform bä luöi launch, ka thii raan dɛ̈ bï mar ŋö, bï mar ke uniform. Wek nyïïr ë jäl dïk ca dhëŋ, ca laar dhënë uniform piɛth, ku diɛɛr piɛth, ku ca röt jiɛɛr. Bär ke thek, ku wär kek ëbɛ̈n, ku mar ke ŋö uniform. So, mar ke thukul, ku empowerment. Na mar ke thukul ku empowerment, dɛ yï bɔ̈ ka lueel në, ke yen piath, because ee piath ë guɔ̈u, ku piath ë piɔ̈u, ku ë yï man lɛ̈k, ka yï kɔc jat yen lɛ̈k aka ɣer, a nyïr ɣer. Ee ɣer piɔ̈u. So yen piath na you investing on uniform. Duɔ̈k dï mɛ̈r thukul ɛn, because thukul, ala köölë. Ee dï ɣer man abï thiɛɛr. But ka bä dï rɛ̈n kuthë. So ala thukul gɛ̈t manë. Wek nyïïr, kërac dhil raan thukul yic. Ala lɔ business, ke de ya luel ca luel dene, do business. Because at some point, na ke uniform launch, de ba cɔl mia. Kɔp ke a tënë the next two, three years, a cï better. But culture ka piɛth, ba dhëŋ nyuɔɔth, ba piath nyuɔɔth, ku jël ka juëc jiɛn rɔt thïn, en piath bï mar ken kɔc kony. Cause ba lɔ riak, jiëc ba ca tïŋ ba riak. The most important thing now, bï kɔc lui business, bï kɔc thïn, ku ba ke dït nande. So, luɛɛk ke uniform launch, ke mar ŋö business. Ya luɛɛk ke lui business, ku jël akɔn ë rɔn, kɛn ta cï riɛc kek. Cak a uniform kënë, kɔɔr ka la guɛl guɛl në cɔl guɛɛr. Ai ke bɛ ɣaac. Alɔ ke cï nyïïr ke lɔ war nyïïr ke Twic East. Alɔ ke len cɔl cultural gala war cï looi. Këdu në yïn dhëŋ, na yï cɛn kec, man kɔn cɛ kec kënë. Ee kën culture, ale bï bɛ ɣaac, ba raan bï nhiaar bï ɣɔɔc ka, bï kɔc jɔ̈k jɔ̈ɔ̈n en paande. Ayen piath bï culture, bï market investment ku empowerment. Yïn bɛ̈ny nyïïr, abuɔl na bɛ̈ny nyïïr ënë, akɛn pirin. But yïn bɛ̈ny nyïïr, focus on that. That alɛ̈k investment tɔ̈. Kek kek jäl ɣaac. Say I'm sponsoring girls to school. Cï man de kënë cï madam tïŋ man ben lueel. That alɛ̈k raan lɔ school yic, ke lu empowered lɔ school yic. Alɛ̈k raan business idea tɔ̈, ke lu empowered bï kony. Because if you sell now, alɔ, bä rɔ kɔɔr woor, të raan dɛ̈. Ka cï yïn bɔ̈ uniform. Ba rëër man kɔ̈k ba tailoring machine, ka bɛ ke bɛ̈n ke thiëër. Ku lɔɔr ba dress ë Solomon Maar, ke yïn machine tök. Lɔɔr tëde Manyuɔ̈n Nɛ̈k, ke yïn machine tök. Bat në ɛn, ku yïn machine tök. Ku raan dɛ̈, bɛ a thiëër. Ku kɔc nyïïr kɔ̈k cï school ë lëu, ku diäär kɔ̈k, ku luk empowered. 3 months training, ku lɔ machine lɔ lep dukandu. Kënë piath, we are looking at those opportunities now than ever. Kërac kën, wël a juëc, but kë cɔl cɛŋ maan, ë ke muhiim të wek nyïïr. Because alɛ̈ŋ cï baden, ka wɛ̈ɛ̈c ke social media ye lueel, ku jël aka juëc ke kɔc man, aka thiaak ke raan kɛɛth nyin. So yen piath, alɛ̈ŋ alenda, thiɔ̈k kë wek ke markë. I don't think ke Kolnyaŋ wa kuany ka thiɔ̈k Anyidi. Ba ke dɔ̈t në, I think ma America di, pa nyuɔr ka di. Kuany jɛlë tɛ̈n. So dɔ̈k ni mar that, ala akɛth alɔŋ di. Dɔ̈k ni mar jɛlë ba di, because ka thiɔ̈k na thiɔ̈k. But ba e ba ke nim. Kërë a kën, indoor, ilɛc. Ala ke culo wan ma, wani, culo Anyidi. I think 3 years ago, 2 years ago. E culo ni ba e bau. Kuna ka pen kira no kilo, Juba tɛ̈n, tembara kulo lo ba lo ba. Wo ci piu ke cɔl lɔŋ ti, ba ruɔ̈k tɔ̈ riɛl. So, amar le go Anyidi tim cök sukul tɔ̈ ke. Na le gidil go thin, go e piny lu rit. Ilu go Anyidi thiɔ̈k, thiɔ̈k Madiŋ pɛ̈i, ci bec. So, them ba wadum, rem pale, ba wadum, ba yau. Ci way out time because how things are now, ca piny Madiŋ is coming at desert, e pan. Akɔr wan man. Juba ka bï Juba, ka bï Mangala, ka bï Nyamazi, ka la kimi. And because of the economy, ka ŋa tough. But I believe, raan bï gam, bï la rëër baai, a rëër baai. Because cïn threat, cïn wɛ̈ɛ̈r raan. So continue work hard, Dor. Do all the best you can do. Alɛk yï think, ke lëu raan work. Please don't fear to reach out. Ke lëu raan wɔ thuk, ke lëu raan nɔ, wai mïth, alɛk goi lëu raan ku kony pale, ke kuc raan paande, Bor. Ku lëu raan ke lëu raan. So, like again, don't fear, keep talking to us, keep engaging us, and work hard. I pray, and I wish you all the best. Mïth Palek, ku raan Anyidi, General Joriak, wën paandu, wën lɛc go there, cak muɔth.